Bankada Fretilin kontinua hamosu sensasionál polítika hodi dehan atuál governu la'ós hanaran nonu, maibé governu José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão. Kinta-feira ne'e, deputada bankada Fretilin, Maria Angélica Rangel, liuhusi nia deklarasaun polítika iha loron daruak diskusaun jeneralidade ba Orsamentu Jerál Estadu 2025, deklara governu ida-ne'e la'ós nonu nian, maibé ne'e governu José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão nian. I ohin mós ha'u rona nonu governu, nonu governu. Governu ne'e la'ós na'in mak nonu, na'in mak Señór Primeiru Kay Rala Xanana Gusmão, José Alexandre Gusmão, la'ós nonu nian. No deklarasaun polítika bankada Fretilin ne'e hetan responde kedas husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Fernanda Lay, ne'ebé hatán ne'e nonu governu nian, la'ós Kay Rala Xanana Gusmão nian, no Xanana sai hanesan Primeiru-Ministru iha governasaun dasia ne'e. Ita malu, nonu governu la'ós Señór Kay Rala Xanana Gusmão nian. Nia hanesan Primeiru-Ministru. Hakarak lakohi nonu governu konstitusionál. Ha'u husu para nonook, husik ha'u ko'alia. Ita-boot sei ko'alia. Ha'u rona, ita-boot sei mós tenke rona para manter a ordem e o respeito. Dala ida tan, ne'e o dever da Presidente do Parlamento para manter a ordem, lalika provokasoens. O senhor deputadu, ha'u hasai ita-boot nia direitu. Se la respeita. Ita-boot nonook, ha'u rona. Ita-boot la'ós ami mo. Ba kaladu. Rona ema seluk. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.